Friends, good morning, welcome back to my channel. ତମେମାନେ କେନ୍ତା ଅଛ? ମୁଇଁ ତ ଭଲ୍ ଅଛେ, ଆଶା କରୁଛେ ତମେ ବି ଭଲ୍ ହେଇଥିବ। ଆଉ ଟାଇମ୍ ହେଲାନ ଦେଖୁଥିବ, 7:45 ହେଇଗଲାନ, 8 ବାଜବା ଆଉ 15 ମିନିଟ୍ ଅଛେ। ତ ଆଜ୍ 28 ତାରିଖ ଏ, ଆଉ ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ପିକନିକ୍। ପିକନିକ୍ ନି କହେବ, ବୁଲାବୁଲି କରି ଯାଉଛୁଁ। ପିକନିକ୍ ଭୁଜି ଭୁଜା ଆକ୍ଚୁଆଲି ନି କରବାର୍ ନ, ନାଇଁ ତ ପାଖେ ଆଖେ କରିତୁ, ଆଉ ଦୂରକେ ନା ଭୁଜି କରି ଗଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, ଆଉ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ବି ହେଇଯିସି। ତ ଏଥିର୍ଲାଗି ଆମେ ମାନେ ବହୁତ ଦିନୁ ପ୍ଲାନ୍ ବନିଥିଲା କି ଏନ୍ତା ବୁଲି ଯିବାର୍, ତ ଆଜକା ଫାଇନାଲି ସେ ଡେଟ୍ ଆସିଯାଇଛେ। ଆଉ ଆଜ୍ ହଉଛେ 28 ତାରିଖ, ଆଉ ଆକ୍ଚୁଆଲି କାଲ୍ ଯିବାର୍ ଥିଲା, ଲେକିନ୍ କାଲ୍ କ୍ୟାନସଲ୍ ହେଲା, ତ ଆଜକା ଯାଉଛୁଁ। ତ ଚଲ ଦେଖମା ଆଗଦି କେନ୍ତା କେନ୍ତା ମାନେ ଯିମୁ, କେନ୍ତା କରମୁ, କାଣା ଯିମୁ, ସବୁ ମାନେ ସେୟାର କରବି ତମେ ମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ। ତ ଯେତ୍କି ହେବା କହ ତ, କାଏଁ କି ବେଶୀ ତ ଯେତେ ହେବା ଦେଖାବି, ଯେନ୍ କେନ୍ କେନ୍ ଯିମୁ ଦେଖାବି, ଆଉ କେନ୍କେ ଯାଉଛୁଁ ଯେ ପୁରା ପହଞ୍ଚିଲେ ହିଁ ଦେଖାବି କେନ୍କେ ଯାଉଛୁଁ ଯେ। ତ ବୁଲି ତ ଯାଉଛୁଁ, ଲେକିନ୍ କେନ୍କେ ଯାଉଛୁଁ ତ ନି କହି। ତ ଟିକେ ଦୂରକେ ଯାଉଛୁଁ, ଦୂରକେ ବୋଲେ ବେଶୀ ଦୂର୍ ନି, ଏନ୍ତା ଟିକେ ପାଖେ ଆଖେ ନ। ତ ପହଞ୍ଚିଲେ ଦେଖାବି ଏଠାନ୍ କେ। ଆଉ ମୁଇଁ ରେଡ଼ି ହେଇନି, ଦେଖି ପାରୁଥିବ ମୋର ଆଉଟଫିଟ୍ ରେଡ୍ ଆଉ ଜ୍ୟାକେଟ୍। ଆଉ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ କମେଣ୍ଟ କରବ ହେଲା। ଆଉ କାଁ କହୁଛନ୍, ବେଶୀ ଦିନୁ ମୁଇଁ ଭ୍ଲଗ୍ ବି ନି ବନେଇ ପାରୁଥିଲି, କାଏଁ କି ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା କାମ ବୁତା ସରିଲା, ମାନେ ଜର୍ ଜୁରା ହେଇଯାଇଥିଲା। ତ ସେ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ଲାଗି ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ନା ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ପୋଷ୍ଟ କରି ନି ପାରୁଥିଲି କି ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ବି ନି ପାରୁଥିଲି, ତ ହେଥିର୍ଲାଗି। ତ ଚଲ ଭିଡ଼ିଓ କେ ଇନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା ଆଉ ଦେଖମା ଆଗଦିକେ କି କାଣା ହେବା ଯେ। ତ ଚଲ ଦେଖମା। ତ ଇଟା ବାହାରି ଯାଇଥିଲୁ ନ ଘର୍ ନୁ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ କେତେକା, 8:30 ନି, 8 କେତେ ବଜିକି, 7:30 ହେଇଥିଲା କି 8 ହେଇଥିଲା, 8 ବଜିଥିଲା ନ। ଆଉ ଏତେ ଜ୍ୟାଦା କୁହୁଡ଼ି ଥିଲା ଆଜକା ଯେ ଗଲାନ ପୁରା। ଆଉ ଇଟା ବାଟେ ଯିବାର୍ ବେଲର ଟାଇମ୍ ଏଇଟା, ଆଉ ମତେ ନେଇକି ଆଇଥିଲେ ଇଟା, କହ ତ ବୋଲେ ଇଟା ଯାଉଥିଲୁ ବାଟେ ବୋଲେ ଟିକେ ଦେଖିଦେସି କହିଲି। କୁହୁଡ଼ି କୁହୁଡ଼ା କେତେ ଯେ ପୁରା କହନି। ତ ଟିକେ ନା ସଭେ ଏନ୍ତା ବସି ଯାଇଥିଲୁ ନ ଗାଡ଼ି ଥି, ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ କରିଥିଲି ବୋଲେ ନା ଗାଡ଼ିର ସେ ମ୍ୟୁଜିକ୍ ବାଜୁଥିଲା, ତ କପିରାଇଟ୍ ଲାଗିଯିବା କହିକି ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦେଇ ଦଉଛେ ମୁଇଁ। ଆଉ ଏଇଟା କିଏ କିଏ ଯିବ ହେଲେ ଆସ କହିକିରି ଏନ୍ତା କହୁଥିଲୁ। ଆଉ ଜାଡ଼ ତ ଏନ୍ତା ଲାଗୁଥିଲା ଯେ କହନି ନ ପୁରା। ସେଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ ରୁବି ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍, ସେ ଲାଷ୍ଟଟା ଏଇଟା ଚୁମକି, ସେଇଟା ସୁସ୍ମିତା, ସେଇଟା ସୁସନା, ପାଞ୍ଚ ଜଣ। ଆଗଦି ବସିଥିଲେ ଡ୍ରାଇଭର ଆଉ ସେ ମୋହନ ବସିଥିଲେ। ତ ଏଟା ଯାଉଥିଲୁ ଆମେ, ବୋଲେ ଟିକେ ଭିଡ଼ିଓ କ୍ଲିପ୍ ନେଇଯାଇଛେ ମୁଇଁ ଏଥିକେ। ଆଉ ଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ନା କେନ୍ ରାସ୍ତା ଏ ଗା, ସେ ଯେନ୍ ପତ୍ରାପାଲି କାଁ କହେସନ୍ ଯେ ହେ ଜାଗା ଏଇଟା। ଆଉ ଏଟା ଯାଉଥିଲୁ ବୋଲେ ଟିକେ ସେ ଆଗଦି ଯାଇ ପାରୁଥିଲେ, ପିଲା ଗୁରା ଯାଉଛନ୍ ଗାଡ଼ି ଥି, କାର୍ ଥି, ସେଇଟା ଏଥି ପାଞ୍ଚ ଜଣ କି ଚାରି ଜଣ ଯାଉଥିଲେ। ଆଉ ତ ଟିକେ ଦେଖିଦେସି କହିକିରି କହେଲି ମୁଇଁ। ଆଉ ଏ ଦେଖ, କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ପିକନିକ୍ ଯାଉଛ ଯେ? ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ଆଟେ କହ। ମତେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗ୍ବାର, ମତେ ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଇଛେ। ଥଣ୍ଡା, ମତେ ବି ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଇଛେ ବହୁତ ହି ଜ୍ୟାଦା। ମୁହଁ ଦେଖୁଛନ୍, ଚେହେରା ପୁରା ଉତରି ଗଲାନ ଆମର। ଆମେ ଏନେ ନାସ୍ତା କରିକି ଉତରିଛୁଁ କୁଲାବିରା ନ। କେନ ହୋ ଏଟା, କେନ୍ ଗାଁ ଏ? କୁଲାବିରା। କୁଲାବିରା ନ ଉତରିଛୁଁ। ତ ଏନେ ଆମେ ନାସ୍ତା କରିକି ଅଟକିଛୁଁ। କିଏ ଖାଇବ ହେଲେ ଆସ ନାସ୍ତା। ମୁଇଁ ଖାଇ ସାରିଲି। ତ ଫାଇନାଲି ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର। ଆଉ ଏଖନକା ଯିମୁ ହେଦିକେ, ଆଉ ସବେ ରେଡି ହେଇଛନ୍। ଟିକେ ଦେଖ ସବେ, ହ୍ୟାଲୋ କହିଦିଅ। ଏ ହେ ଦେଖ, ମ୍ୟାଡ଼ାମ କେତେ ରେଡି ହେଇଛନ୍। ତ ଏନେ ଉତରିଛୁ ଆମେ, ତ ଏନେ ଟିକେ ଅଟକିଛୁ, ଯିମୁ ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର। ସବେ ନିଆ ଆସ। ଲାଇଭ୍ ଅଛ କେଁ? ଏ ୱାଇଟା ତ କେଜେ ଓଜନ। କ୍ୟାମେରା ବାଲା ରେଡି ଅଛନ୍, ସଭେ ରେଡି ଅଛନ୍, ହାଏ କରିଦିଅ। ଦେଖାଅ ମତେ ଟିକେ। ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛେ। ଆମେ ଏଇଟା ମେକଅପ୍ ହଉଛୁ, ଦେଖ। କାହିଁ ଗଲା ହୋ? ଯାଅ, ଦେଖ ଟିକେ। ହେଠି ଦେଇଦିଅ। ଏଥିରୁ ବି ଧର। ପୂଜା ଟିକେ ଦେଖିଦିଅ, କେନ୍ତା ସଜେଇ ହଉଛନ୍ ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ପୁରା। ଭଲ ଦିଶୁଛେ କାଁ? ମିରର ବନେଇଦେଲି ତମର ମୋବାଇଲ କେ। ଦୁଖଉଛେ ରେ, ଏଇଟା କାଁ ହେଲା ଯେ? କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ? ଭଲ୍ ଦିଶୁଛ। ଦେଖ, କାମ୍ ଆମର ଚାଲିଛେ ଏଟା। ଉଠା ଏବେ ଟିକେ। ବାପରେ, ଉଠା। ସକାଳୁ ଟିକେ ମେକଅପ୍ କରି କରି ଆସିଥିଲୁ, ସବୁ ଉତରି ଗଲା। ମୁଁ ତ ମେକଅପ୍ ହେଇଯାଉ, ସକାଳୁ ମେକଅପ୍ ହେଇଥିଲି, ଉତରି ଗଲା। ତ ଏଟା ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଆଏବାର୍ ଲାଗି ଏଟା ସବୁ ରେଡି ରୁଡା ହଉଥିଲେ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବ ଏଟା ଯେ ସମ୍ବଲପୁର ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଏଟା। ଆଉ ସିଆଡ଼େ ନା ବହୁତ ଭିଡ଼ ଥିଲା ବୋଲେ ଆମେ ନା ଏତ୍କି ଯାକର ଆଇଲୁ ଆଉ ନା ଫେର୍ ଘୁଚି ପଲାଲୁ ବୋଲେ ଫେର୍ ସେ ଗୋଲ୍ ଲାଗୁଥିଲେ ହେନେ ଯେ ଜୁଗିଥିଲେ। ଆଉ ଏନେ ପୂଜା କରିକି ନି ଦେଇଥିଲେ, ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନ ଥିଲା ନା, ତ ବହୁତ ହି ଭିଡ଼ ଜାଦା ଥିଲେ। ତ ଫଟୋ ଫୁଟା ବି ନି ହେଇ ଏଠାନେକେ, ଜଲ୍ଦି ନୁ ସେଠି ବାହାରି ଗଲୁ ପୁରା ଆଉ ଢୁକିନି ଆମେ ମନ୍ଦିରକେ। ତ ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଆସିଛୁ ଏଟା, ଆଉ ସବୁ ମୋର ସାଙ୍ଗମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବ। ହେଲୋ, ହେଲୋ କହିଦିଅ। ଆସ, ଆସ। ସବେ ସେଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ, ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର। ବନଉଛ? ଓ ମା ଗୋ, ତାପରେ ବି ଗୋଟେ ଅଲଗା ଭ୍ଲଗ୍ ବନଉଛନ୍ ପରେ, ତ ଦେଖମା ତାପରେ ବି। ସେ ନୁ ଲେଖେ ତ ତାର ଚାରଟା କାକାଟା ଦେଇ ଦଉଛି, ଟିକେ ଭଲ ଲାଗବାର। ନି କାଟେ। ମୋର୍ ଜୁତା ଦେଖ କେନ୍ତା ପଡ଼ିଛି। ଏ କମରା, କେନେ ଯାଉଛ ତମେ ଏଟା? କେନେ? ଏ ହୋ, ଯିମା ଚାଲି ଚାଲି। ଜଲ୍ଦି ଆଗକେ ବଢ଼, ଗାଡ଼ି ଖାଲି ଲାଗବେ। ମନ୍ଦିର ବାହାରୁଛୁ ଏଖେନକା। ବାଏ ବାଏ। ବାଏ ବାଏ। ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ନୁ ବାହାରୁଛୁ, ସବୁ ମୋର ସାଙ୍ଗମାନେ ସେଠି ପଦେ ଅଛନ୍, ଆସୁଛନ୍। ତ ଇଟା ନା ସବୁ ମନ୍ଦିର ନୁ ନା ବାହାରିକିରି ଭାଗି ଯାଉଥିଲୁ, ମାନେ ଫଟୋ ଫୁଟା ହେଲୁ ଆଉ ଭିଡିଓ ଗୁଡ଼ା ବନାଲୁ। ଆଉ ବେଶୀ ଭିଡିଓ କ୍ଲିପ୍ ମୁଇଁ ନାଇଁ ବି ବନାବି କହୁଥିଲି ବ୍ଲଗ୍, ଲେକିନ୍ ନି ହେଲା ବେଶୀ, ସେ ବେଶୀ ମୁଇଁ ବ୍ଲଗ୍ ବନେଇ ନି ପାରଲି। ତ ଏଟା ଯାଉଛୁ ସିଧା ସେନୁ ସେ କେନ୍ କେନ୍ ମିନାର ଦେଖିକରି। ପହଞ୍ଚିଛୁ କେନ୍ ଜାଗା? ନେହେରୁ ମିନାର। ନେହେରୁ ମିନାର ପହଞ୍ଚିଛୁ। ଫାଇନାଲି, ମୁଇଁ କେନ୍ ଜାଗା ଏଟା? ନେହେରୁ ମିନାର। ନେହେରୁ ମିନାର କି ଜବାହର ମିନାର ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁ, ଏଟା ଦେଖିପାରୁଥିବ। ଏଇଠି ସଭେ ଫଟୋ ଫୁଟା ହଉଛନ୍। ଏଟା ଗୌରବ ବାବୁ, ଆଉ ସେଇଠି ଅଛନ୍ କେ କେ ସେଠି। ପିଟି ଦେବେ ଭଲ। ଜିତେନ୍ଦ୍ର। ଦେଖ, କେନ୍ତି ଅଛ? ଏ ମା, ଜଗୁ, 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 ବାହାର। ଦେଖ ଟିକେ। ମାସ୍କ ଟିକେ ଖୋଲି ଦିଅ। ହିରୋଇନ ମାନକେ ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଆମର ରୁବି ମ୍ୟାଡମ ଆଉ ଚୁମକି ମ୍ୟାଡମ ସେଟା। ଦେଖ ଟିକେ, ଟିକେ ଦେଖ। ଅକ୍ଷ ଏଟା ଯୋଉ ବହୁତ ଡେଙ୍ଗା ଅଛି, ତାପରେ ଆଉ ଏଇଟା ମୋହନ, ଆଉ ଏଇଟା ଜିତେନ୍ଦ୍ର ବାବୁ। ଆଦି କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ। ହ୍ୟାଲୋ। ସୁଲେମାନ। ମତେ ଭୋକ କଲା। ଏଇଟା ଗୌରବ ବାବୁ ଆମର। ଆଉ ଏଠି ସୁସ୍ମିତା ମ୍ୟାଡମ। ଆଉ ଗୋଟେ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ସୁଷମା ମ୍ୟାଡମ। ତ ଫଟୋ ଫଟୋ ଆସୁ ଆମେ, ତାର ବାଦ ଯାଇକରି ଆଉ କାଣା କାଣା ଦେଖାବି। ତ ବାଏ ବାଏ। ୱାଓ, ଭିଉ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ମାଇ ଗଡ୍। ପୁରା ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏ ଆସ, ଆସ, ଟିକେ ଦେଖି ଦିଅ। ଫଟୋ, ଫଟୋ, ଫଟୋ। ତ ଆମେ ଉପରକେ ଚଢୁଛୁ। ଟିକେ ଦୂର ଅଛି, ଆଉ ଅଛି ନି, ଅଛି ଉପରେ ଆଉ। ବାପରେ, ଆଉ ଉପରେ ଅଛି ସେ। ଫାଇନାଲି ବାହାରୁଛୁ ଆମେ ଇଠାନୁକା। ଦେଖ, ଆଗର କେନ୍ତି ଗଲେ ଯେ କିଏ ଜାଣିଛେ। ଆମେ ଏଇଟା ଯାଉଛୁ, ବାହାରୁଛୁ କହ ତ। ଏଇଠାରେ ଏକା ଆମେ ଖାଇକି ଆଇଛୁ। ପେଟ୍ ଖାଲି ହେଇଗଲାନ। ଦେଖି ତ ହାଲତ ପୁରା ଖରାପ ହେଇଗଲାନ। କାଣା ଖାଉଛ ଯେ କହ? କାଣା ଖାଇବ ଦେଖ? କିଏ କାଣା ଖାଇବ କହ? ଅର୍ଡରଟା ଦିଅ, ମୁଇଁ ନେବି। ଅର୍ଡର ନେବ? ଅର୍ଡର ନେଇକି ଆସିଛନ୍ ଗୌରବ ବାବୁ। ସବେ ନା କିଏ କାଣା ଖାଇବ ଯେ ବତଉଛନ୍। ଆମରଟା ହେଇଗଲା। ଆସିଗଲା ପିଲା ଅରଟା, ଆମରଟା ନି ଆସେ ତ। ଇଟା ହଉଛେ ପାର୍କ, ନେହେରୁ ପାର୍କ ଢୁକବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଥିଲୁ। ଇଟା ମୋର କାନଫୁଲ ଗୁଟେ ଦେଖ, ଏନେ ପଡ଼ି ଯାଇଥିଲା, ମାସ୍କ ପିନ୍ଧିଥିଲି ବେଲେ, ଫେର୍ ଏଖେନ୍ ଖୁଜବି। ତ ଖୁଜି ଖୁଜା ସାରଲି ଆଉ ପାଇଗଲି। ଇଟା ଜବାହର କାଣା ଲେଖା ଅଛି, ନେହେରୁ ପାର୍କ କାଣା। ତ ଭିଉ ଦେଖ କାଣା ଦେଖୁଛ। ବେଶୀ ଭିଡ଼ ଥିଲେ ତ ସେ ଟାଇମ୍ ଉପରେ ଯେନ୍ ବସନ୍, ଏଟା ବସି ନି ପାରଲୁ। ଗଲୁ ଗଲୁ, ଟିକେଟ୍ ଟୁଟା କରୁଥିଲେ ସବେ। ତ ଇଟା ଏଖେନ୍ ଯିମୁ ଭିତରକେ। ଏନେ 5 ଟଙ୍କା ଲେଖା ଟିକେଟ୍ ନେସି ଜଣକା। ଏଟା ଯାଉଥିଲୁ ଟିକେଟ୍ ନେଇକରି। ତ ଇ ଜାଗା ତେ ନା ବହୁତ ଲୋକ୍ ଫଟୋ ହେସନ୍, ମୁଇଁ ବି ଫଟୋ ହେଇଛେଁ। ତ ଦେଖ କେନ୍ତା ଦିଖ୍ସି ଯେ ପୁରା। ଇ ଜାଗାଟା ନା ଲାଇଟ୍ ଜଲସି, ବେଲବୁଡ଼ା ଟାଇମ୍ ତେ ଇଟା ଭଲ୍ ଦିଖ୍ସି କହୁଥିଲେ। ତ ଇନେ କେନ୍ ଯାଉଥିଲୁ ସଭେ ଏନ୍ତା, ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଭିଡିଓ ଗୁଡ଼ା କରିକି କହିଲି ବୋଲେ କରିଦଉଥିଲି ଟିକେ। ସଭେ ଦେଖୁଛ କେନ୍ତା ପୁରା ଝୋଲ୍ ହେଇଗଲେନ, ସବକର୍ ଚେହେରା ଡାଉନ୍ ହେଇଗଲାନ ପୁରା। ମାଗୋ ରାପି ବି ଆସ ତୁମେ। ତ ଇ ସିନ୍ ଟା ନା ଭଲ୍ ଦିଖୁଥିଲା। ତ ମୁଇଁ ଇ ସିନ୍ ତେ ଟିକେ ଭିଡିଓ ଟିକେ ମୋର୍ ଏକ୍ଲାର କରିଦିଅ କହିଲି ବୋଲେ ସେ ଭାଗିଥିଲେ ନା ସିଆଡ଼େ, ବୋଲେ ଟିକେ ଇଟା କରିକି କହୁଥିଲି ଭିଡିଓ। ତ କେନ୍ତା ଦିଖ୍ସି କହ ଇ ସିନ୍। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଇନେ ବହୁତ ଲୋକ୍ ଫଟୋ ବି ଆସନ୍, ଭଲ୍ ଦିଖ୍ସି କହେସନ୍। ତ ବି ଟିକେ ଇନେ ଫଟୋ, ମାନେ ଫଟୋ ନି, ଭିଡିଓ ଟିକେ କ୍ଲିପ୍ ନେଇଯାଇଛେଁ। ତ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ କମେଣ୍ଟ ଥି କହେବ। ଆଉ ତ ହେ ଆଡ଼େ ଗଲେ ନା ହେତି ସେ କାଣା କାଣା ବସବାର୍ ଲାଗି ଲାଇନ୍ ଲମେଇଛନ୍ କହେଲେ। ତ ପଛେ ଢୁକମା କହେଲୁ, ଲେକିନ୍ ପଛେ ଆଏଲା ବେଲେ ବି ଆମେ ଢୁକି ନି ପାରଲୁ, କାଏଁ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା ବହୁତ ସେ ଉପରୁ ଆଏବାର୍ କେ। ଆଉ ଯେନେ ଢୁକଲେ ବହୁତ ଲେଟ୍ ହେଇଯାଏସି। ଆଉ ଏଟା ଦେଖ ଟିକେ, ହମର ରକମ୍ କେନ୍ତା ଫଟୋ ଫୁଟା ହଉଥିଲୁ ଯେ। ହଁ, ବଡ଼ ଗାଡ଼ି ହୋ। ପୂଜା ବୁଲେଟ୍ ବସ ନା ପୂଜା। କେ ପୂଜା ବସେ ବୋ, ହେତି ବସବେ ଏଇଟା। ପୁରା ହିରୋଇନ୍ ବାଗି ଦିଶବେ ଏଛେନ୍। ଗୋଡ଼ ପହଞ୍ଚବାର ନି ବୋଲେ ଟିକେ ଧରି ଲାଗବା। ପକା 2 ଲାଖ ଟଙ୍କା ଆକାଉଣ୍ଟରେ ଜମା କରିଦେବ। ଇଟା ଫଟୋ ଖିଚିଛନ୍ ଦେଖବେ। ଏଇଟା ସୁଲେମାନ। ଭିଡିଓ ହଉଛେ। ହଁ, ହେଟା ପଠାମୁ। Because of, because, କାଣା? Because of behind. କିଏ ଦେଖୁଛନ୍, ଫଟୋ ଖିଚି ହଉଛନ୍, ଫିର ଦେଖୁଛନ୍ ଟିକେ। ଏ ଯେମିତି ଧର, ଗୋଟେ ମୁଇଁ ଉଠେଇବି, ଟିକେ ଦେଖିଦେବ। ଧର କ୍ୟାମେରା ଟିକେ। ଆମେ ହାତେ ଘିଚେଇ ଦିଅ କ୍ୟାମେରା ଥି। ଦେଖିଦିଅ। ପାସପୋର୍ଟ ସାଇଜ। ଆସ ହୋ, ଆମକେ ପାଛିଟା ଘିଚେଇ ଦିଅ। ଭଲ୍ ଆଏସି ହେତି ଫଟୋ। ଇମା ଇମା, ଶିଖେଇ ଦଉଛନ୍। ଫୁଲ ଘିଚେଇ ଦିଅ। ୟାର ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ଭାଗି ଲାଗିନ୍ଦି। ଗାଡ଼ି ନେ ମହାଭିଡ଼, ଯାଇ ନି ପାରେ ଗଲା ବେଲେ। ଯେ ଚଲବା ଏଡିଟ୍ ଲେଖେ ଦିଶୁଛେ ନା। ଆରେ ଥିଲା ଯେ ଭଲ୍ ଦିଶୁଥିଲା ହୋ, ଥିଲା ଯେ ଭଲ୍ ଦିଶୁଥିଲା। ପାସପୋର୍ଟ। ତୁମେ କାଣା କରୁଛ? ତୁମେ ବି ଗୁଟେ ଭିଡିଓ କରୁଛ? ପୂଜାର। ପୂଜାର ଭିଡିଓ ବନେଇ ବନେଇ ମୋବାଇଲ ଚାର୍ଜ ସବୁ ସରିଲାନ, ମାଇକି ବିଶ୍ୱାସ କର। ଚାର୍ଜ ସରିଲାନ ଭିଡିଓ କରି କରି। ସବୁ କାଟିଦେବି। ଘର ଯିବାରକେ ଜଲ୍ଦି କିଛି ନ ହଉ, କାଣା ରକମ କରୁଛ ଏଇଟା ଗୁଟେ? ନିଜର ବାର ତ ମୋର ନୁହଁ। ହେଇଗଲା। ଫିଲାକ୍ସ ନାହିଁ ଚଲ ରହା ହୈ। ଦେଖାଲି ନି ମୋର ହେଲ। ମୁଇଁ ନି ଯାଏ। ଆମେ ନି ଯାଉଁ ପରେ, ଡେକୋରେଟ୍ ହଉଛେ ପୂଜା ଏଇଟା। ମୁଇଁ ଏଖେନ୍ ରୁଷଲି। ଏକ ନମ୍ବର କରୁଛେ ହୋ। ଚଲ। ହେଲା। ତ ଏଇଟା ସେଟା ଗାନ୍ଧୀ ମିନାର ଏଇଟା। ଆଉ ଜାଗା କିଛି ନ ଦିଖ୍ସି, ଆମେ ସିଆଡ଼େ ଫଟୋ ଘିଚୁଥିଲୁ। ଏଇଟା ଗୁଟେ ଏନେ ଖାଇବାର୍ ପିଇବାର୍ ଅଛି। ଆଉ ଇ ଗାନ୍ଧୀ ମିନାରଟା ନା ବହୁତ ହି ଭଲ୍ ଦିଖ୍ସି, ଏନ୍ତା ଉପରୁ ବି ପୁରା ସିନ୍ ବି ମସ୍ତ ଅଛି। ଏଇଟା ଫୁଲ୍ ଗୁଡ଼ା କେନ୍ତା ଜଗା ହେଇଛେ ଦେଖ, ପୁରା ଭଲ୍ ଦିଖ୍ସି। ତ ଏନେ ମୁଇଁ ଟିକେ ଭିଡିଓ କ୍ଲିପ୍ ନେଇକି କହିଲି ଆଉ ନେଇଛେ। ଆଉ ଦେଖୁଥିବ, ଚେହେରା ତ ପୁରା ଡାଉନ୍ ହି ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ଖୁବ୍ ଦିନ ବାଦ ନା ସାଙ୍ଗର ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ୍ ପଡ଼ିଛନ୍ ଫିର୍, ତ ଏତେ ଭିଡିଓ ମୁଇଁ ବହୁତ କମ୍ ବନେଇଛେ, ତ ଯେତେ ହେବା ସେତେ ସେୟାର କରିଦେଉଛେ ଏଇଟା। ଆଉ କେତେ ଦେଖ କେନ୍ତା ସିନ୍। ଇନେ ମାଛ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଛାଣିଥିଲେ ଯେ କାହିଁ ଗଲେ ଯେ ନି ନ, ଏଇଟା ମୁଇଁ ଦେଖିଥିଲି କେବେ ଗୁଟେ ଯେ। ଆଉ ଫୁଲ୍ ଜଗେଇଛନ୍ ଏନେ ମସ୍ତ ମସ୍ତଟା। ତ ଏଇଟା ଯଉଥିଲେ ସବୁବେଳେ ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ଦେଖ, ଏନେ ନା ଏନ୍ତା ଉପରୁ ଯେନ୍ ଦେଖବ ବୋଲେ ଭଲ୍ ଦିଖ୍ସି ଇ ସିନ୍ଟା ପୁରା। ଆଉ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଭିଉ। ଫଟୋ ହେବା ଲାଗି କେନ୍ତା କେନ୍ତା ହେଇଯାଉଛନ୍, ଟିକେ ଦେଖ, ଦେଖ। ଓ ଭାଇ, ହେତି କେନୁ ପସନ୍ଦ କା? ହେଟା ତଳ ଆଡୁ ଆସନ୍ କେ ବସି କେ। ଦେଖ, ଦେଖ, ସବେ ଟିକେ ହେଲୋ ହାଏ କହିଦିଅ। ଦେଖ, ହେଲୋ ହେଲୋ ଟିକେ କହିଦିଅ। କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ ଫଟୋ ଫୁଟା ଘିଚୁଛନ୍। ଲାଇନ୍ ଲମ୍ବା କହୁଛନ୍ କ୍ୟାମେରା ଫଟୋ ହେବା ଲାଗି। ଲାଇନ୍ ଲଗାଉଛନ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଫଟୋ ଘିଚବାର୍ ଲାଗି ଫିର୍। ମୋର୍ ଚେହେରା ତ ଉଡ଼ିକିରି କେନ୍ତା ହେଇଗଲା। ମା, ଭିଉ ଦେଖ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଖୁଛେ ଯେ, ପୁରା ସୁନ୍ଦର। ସବୁ ଗୋଡ଼ ମୁଡ଼ ସବୁ ହଉଛେ। ଫଟୋ ହେବାର୍ ଲାଗି ନେ ତୈୟାର ହେଇଗଲେନ ସବୁ ପିଲେ। ଭିଡିଓଟେ ପଛେ ଦେଖାମୁ ହେ। ସଭେ ଦେଖବ ଗ୍ରୁପ ଥି, କିନ୍ତୁ ତମକେ ପାରସି ନା। ତ ଏଇନା ଫଟୋ ହେବାର୍ ଲାଗି ସଭେ ଏନ୍ତା ରେଡି ହେଇଗଲେନ, ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା ହଉଛେ। ଦେଖ, ଏଇଟା ଗୁଟେ ନୃତ୍ୟ, ନାଟ୍ୟ ନୃତ୍ୟ କରୁଛେ ପିଲାଟା। ଏ, କରି ଦିଅ ହୋ ଗୁଟେ। ଆଚ୍ଛା, ମୋଟା ଅଛି ଏଇଟା। ମୋର୍ ଫଟୋ ଦେଖେ ନିଅ ହୋ। କାହିଁ ଗଲା କ୍ୟାମେରା? ଏ ପୂଜା। କ୍ୟାମେରା ସାହାଯ୍ୟ ଜିତେନ୍ଦ୍ର। ଫଟୋ ଘିଚ ଟିକେ ଦେଖି। ଚଷମା କିଛି ଯ। ମାଇ ଗଡ୍। ଦିଅ, ଦିଅ, ଦେଖି। ତ ଏଇଟା ହେରା ଉପରେ ଚଢ଼ିଥିଲେ ବେଲେ ଉପରର ଭିଉ ଟିକେ ନେଇଯାଇଛନ୍, ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦେଇଛନ୍। ତ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖ, ପୁରା ମସ୍ତ ଦିଖୁଛେ ଉପରୁ କା ପୁରା। ଏ ପୂଜା, ଦେଖ ଇଦି, ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ବନଉଛେଁ। ଜିତେନକେ ଦେଖ, ଜିତେନକେ ଦେଖ। ଦେଖ ହୋ, ଇଦି ଦେଖ। ଭିଡିଓ ବନେଇ ଦଉଛେଁ ସବକର୍। ଦେଖ। ଇଟା ଇମନକର୍, ମୋହନର। ଆଜ ତ ଦିଦି ମାନେ। ତ ଉପରୁ ଦେଖ, ପୁରା କିଛି ଏନ୍ତା ଦିଖ୍ସି, ପୁରା ମସ୍ତ ଫୁଲ୍ ଫୁଲା ଜଗା ହେଇଛେ, ତ ବଢ଼ିଆ ଦିଖ୍ସି ଇ ଜାଗାଥି। ଆଉ ଗଛ୍ ଦୁଇଟା ମରିଯାଇଥିଲା କାଇଁ ସାଇଡ୍, ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ର, ଫିର୍ ଜଗା ହେଇଛେ। ତ କେନକା ବି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଭାଗମୁ ଏଖେନକା ଆଉ ତଲେ କା, ତଲକେ ଯିମୁ ଆସୁନୁ, ତଲେ ବି ଫଟୋ ଫୁଟା ହେମୁ, ତ ଏଥିର୍ଲାଗି ହେନ୍ତା। ଦେଖ। ତ ହେନୁ ସିଧା ରିଟର୍ନ ଘର୍ ପଲେଇ ଆଉଥିଲୁ। ଆଇଲା ବେଲେ ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ବାଟେ କରି ଆଇକରି ଆସ୍ଲୁ ଆମେ। ତ ଇନେ ସେ ଚେକ୍ ଗେଟ୍ ଏଇଟା, ଇନେ ଯେନେ କି ପଇସା ଦେଇ ଲାଗ୍ସି ଗାଡ଼ିର। ତ ଏଇଟା ଯାଉଛୁଁ। ତ ସରିଗଲା ପିକନିକ୍, ଆଉ ଏଖେନ୍ ଯାଉଛୁ ଆମେ ଘରକେ। ତ ବାଏ ବାଏ। ଭିଡିଓ ଭଲ ଲାଗଲା ତ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରିବ, ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଥି ନୂଆ ତ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ବି କରିବ। ତ ବାଏ ବାଏ। ବାଏ ବାଏ କରିଦିଅ, କି କି ଅଛେ? ବାଏ ବାଏ। ଘର ଯାଉଛୁ। ଦେଖ, ଟିକେ ମୋଦି ବାଲେ କି କି ଅଛେ। ବାଏ ବାଏ। ତ ଟାଇମ୍ ଦେଖି ପାରୁଥିବ କେତେ ହେଇଛୁ? ଟାଇମ୍ ହେଲା 6:30, ଇଟା ଦେଖୁଛୁ ବା ସାୟଦ। ତ ବାଏ ବାଏ, ଭାଗୁଛୁ ଆମେ, ଆଉ ସରିଗଲା ଆମର ପିକନିକ୍।